Lautan di sini, lana 20. Iya, kan? Mau di Uria, mau di terusan. Foto kemana nih? Nah. Sini, masuk sini. Miss nih. Ayo, apa? Orang pelita ni es. Gak buka. Gak kau ngadap sini, gak perpindahan. Agak cecaran dikit dia. Ini kita, ayo, apa kata anu? Berhutang. Abang dah iyo. Abang dah iyo, nah. Ayo. Oi. Tengah mau, Kak. Sampai tu, baru. Kak, ngadap sini dikit, kau kinaan. Oh, aku lah sengut. Ya. Mau ini nih. Wani itu modelnya ampun, suka banyak itu. Ayo. Dia wani merah. Au, nah, ini tuh ungku dah, mau kau coba. Aku nampak daya. Nah. Oh, temen dia. Poin ini, Pak. Lah, mucal. Dua kali ini. Lalu kopi aja. Jangan dua, tiga. Pilih be, lain kan. Ini kucukan. Minum kudai. Minum, minum kudai. Apa masih nak aku? Bismillahirrahmanirrahim. Kata itu, anak. Dosa? Ah, bingung aku. Aku nolong juga banyak dosa ini. Kata dia. Itu ah. Nah, kamu kepo nyamar. Kau masak apa kau? Nggak tahu masak. Sinyal dia lah nya. Itu aja dia. Tiga biji. Alah, alah, alah. Dah lah, gua kacang anu yang ini. Solo sini, ya. Itu kena ada, iya, jangan kau dah. Gimana lah? Awas. Mau apa ya? Ayam, nah. Nah, semula itu. Anu meguk ni lah, anu keluarga meguk bae je ini ni. Cukup. Kopi je. Mulai je. Kopi dan kopi. P3 kena tangan. Nonton pendek. Mana, mana? Ini. Halo, yang pakai kau apa? Kau mana kau? Kau. Kaya, kaya. Ya, minum, minum. Hanya ada kaum setahun siang. Kalau kami bikin Di mana pada biji ni? Masak daging kami ni, nak. Nah, solo, saku ni. Tipi terus ni. Mana? Tapi masih mana, Mak? Jadi, habis mana? Itu lah, kalian. Ini. Dulu. Ini lagi. Boleh nak sini. Oh, jalan, Pak. Apa kami ni lah? Ayo, ayo. Lah itu yang tua. Yang tua. Yang tua. Yang tua. Nang dai dusun. Minum dai. Minum dai. Dia mengganggu. Ya, ya, ya. Ayo hadap situ. Halo, Cik. Malaikat kami ni, nah. Dia memang kambing, Mak. Senyum yang manis, senyum yang manis. Foto yang lambik ini, nah. Nanti sini sekali, sini. Rombongan ini jangan nyegah bawa aku ni juga, Bi. Oh, aku rusak kamera. Nah, dah. Apa dia, no, baik, baik. Sudah bagi, ha. Dengan rezeki, oh, apa lu? Banyak pai, mada, oh. Banyak pai. Sampai jumpa itu. Oh, apa lu? Ada kancau bila tak? Manis kekap. Ini kan yang payah dia tu. Manis, lau. Jauh juga, jauh juga. Supaya apa, siapa? Supaya. Nah. Bapak, pagi apa? Pagi, pagi, pagi. Nyorok kami ni. Gila. Kecil ni. Yang dah habis. Ni selalu galau kabarnya. Nah. Dia gunanya seorang foto ini nih. Lihat kayu. Dingin, lambat ikut. Keduanya. Aduh, boleh. Ngetak anakku no tu gini, weh. Dia nggak pernah mau bermain apa. Boleh sini. Jangan ngurut deh, yang Amun nak ulun manyogok, ada bati yang ngomong ni. Masuk ni, ah. Masuk ni, ah. Masuk ni, ah. Besar, ada masuk. Nyawa lah. Dapat lima langan. Fotografer anu. Oh. Di pucuk pabrik.